de cet album très émouvant. C'est Lusambu. Lusambu, c'est la prière. Donc nous, en Afrique centrale, surtout nous les Kongo, parce que nous venons du Congo, nous sommes de l'ancien royaume Kongo, nous avons notre manière de louer le Dieu qu'on appelle Nzambi a Mpungu, le Dieu puissant. Et là, nous l'implorons pour qu'il ait un œil de compassion pour le peuple Kongo qui est un peu délaissé. Et c'est notre prière pour que ce peuple se réveille, retrouve ses valeurs, des valeurs d'humanité, d'amour, voilà. À vous, merci. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana tunu. Tata we ku zulu, kumbaku ya sembonde, kwa yambi dikandi ya sala kokoma. Mfumu ya lulendo, nge bidi bia bionsono, kwa yambi dikandi bia sala moko maku. Bantu pe mu nza yi, ebeni wasala bonso, kwa yambi dikandi bia sala moko maku. Nzambi, Nzambi. Nzambi ya Kongo na kusambila, muzalisi wa dikolo na se. Kembo, uh, kembo. Kembo na kombo na yo, muzalisi wa bikelamu nyonso. Nza ya lulendo, nza ya lulendo. Vana tunu, nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana tunu. Bingi balembolo kiminu mpasi mu kota dio zulu. Bimbevo bina yoka Nzambi kumeka vana bilumbu. Bionsono bilingana, nge wasala bio. Kwa yambili kandi yasala moko maku. Vava ntoto nge bivama biwa vana bifweti itama. Bantu pe babonsono vana pe kibelo kio kiasungama. Kuna zulu ye ku ntoto, ku mbwaku yazanguka, oh, kwa yambili kandi yasala moko maku. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana tunu. Nza ya lulendo, nza Ya lulendo, fu. Le grand mix. Players win cash prizes every single day with People's Postcode Lottery. 30,000. Mono kwame kasa na nsi ya longo. Nsi ya longo. Longo, uh-huh. Huh. Huh. Mono kwame kasa na nsi ya longo. Nsi ya longo. Longo, uh-huh. Hello. Mavimpi makumba. Ya, mavimpi maku nkotwa, nkotele. Aweyi? Ya, ina kiambote kansi. Yambula. Maja kaka ina kiambote. Wina kiambote. Yeto, yeto, beto na na ina, lena, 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 lena. E diambu, kansi image ya ina paka, nga ya musique, ina bulanga muna RFI. Ovo mwina paka. Oh, oh. Kuma ya nani yani, tata Mpando tuli muna kuvingila yani. Kwa tuna kwa mpasika. Ok, muyente tuna, vingila fioti, vingila fioti. Un instant, vingila fioti. Ya, ok. Tutondele tata mayingi, tutondele. Un instant, un instant. Ok. Bouge pas, un instant. Dimba dia gatomene ntela fwana na yenya. Yenya. Dila dimba dia gatomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Dila dimba dia gatomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Makwanya. Biokele. Dimba dia gatomene ntela fwana na yenya. Yenya. Dila dimba dia gatomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Be, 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 be. Dila dimba dia gatomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Sélection. Victoire. Vinga fioti tata, tata ande vaikidi. Tata mayingi mungwa una. Ngina toma kuwa, ngina toma kuwa. Vingila fioti, tata Ndwande vaikidi. Lutuloloka. Kadi yangu, tuna ye teknolojia ya mavwanga, una mavwanga mpasi. Tata Ndwande ubwidi. Yambula yamboka. Lutuloloka. Kat na intro kanesa lo mo vo mono kangaren na intro. Ok. Ok. Sidi vo si kavutuka ya, tuvingila fioti. Ka diambu. Wizidi, wizidi, wizidi. Yandi ndioyo, wizidi. Umbwene mpe? Ya, ina toma kumona, ya, itomene kumona, ina kumona. Ya, kiambote kiaku, mavimpi maku. Mavimpi kikilu, ntomene tonda kikilu. Ndolo, ndolo yandi tata Ndwande. Kiambote kiaku tata, nani Mayingi, aweyi kako vimpi? O vimpi, ina kiambote, ina kikilu kiambote, lumingu lwatomene vioka. O nge mpe kiambote kiaku, mvana mpe kizeye ko ovo mono mvana vo nanga nge, mvana mpe mbote kwa wantu bena kulandanga yawonso, be yangalelanga nkangu a Kongo yawonso, no? Mvene mpe e mbote, mvene mpe e mbote kwa mbuta Mpanzu, tuna vava, tuna vava tuvwandidi vava twasala e salu kia nkangu a Kongo, e salu kina vo kieto, vo ke tuvangidi kio ko, ke vena muntu kuvangila kio ko, ntondele. Ngeta, ngyangalele kikilu mpangi ame, mbote mpe kuna kwa yeno awonso luta kutulanda muna lokola kiaki. Lutuloloka muna ntangwa tulutisi mu diambu o mpangi ame Mayingi, ke yandi ko wadi kala va fulu kiokio unu. Kia muntu tubokele ese kansi, o muntu animokela yandi, o mpangi eto Maninzo kuna Kinshasa kansi internet kena yasikila ko, i dina vo tubakidi fioti e ntangwa yayi tulutisi. I dina vo, lutuloloka yeno awonso luta kutulanda mu lokola kiaki. I dina vo, tutondele diaka kuna kwa yeno mpila ina vo lukutulanda omu lokola kiaki mpasi twamokena muna ndinga eto ya Kikongo, ovava N'kia Nsanda. Nanga lunakala ye, aweyi kutu mfeti vova, lukalanga kala ye ntangu zawonso kina kia lumingu, o mpangi ame Masamba, kuna Brazil, lukalanga ndi vava yandi otwadisanga e moko kansi o unu kiaki kena vo ko, i dina vo mono ngizidi o unu kiaki mpasi twamokena yo mono yo mpangi ame Mayingi, muna disongele kuvo muna ndinga eto ya Kikongo. Wau unu o ntu a diambu una vo tuvovela, o mfunu wa longa yo longoka e Kikongo. I dina vo, o mpangi ame Mayingi, nanga olenda vutula kiuvu kiokio, muna vova kuvo, nkia mfunu kikilu e Kikongo kina mpasi muna kio longa, yo yeto mpe mpasi twalongoka kio, i dina vo e mpangi ame e kiuvu kwa nge kina. Okay. Ntondele e kiuvu kiaku, kiuvu kiambote. E mfunu wa longoka e Kikongo wau vo, vava fulu kiaki ndinga tuna vovelanga, ndinga ina vo yandi i sujet, i diambu dia mpwena tuna vovelanga, mfunu wa longoka e Kikongo kansi, una tuvava sangisa mfunu wa longoka, o mama monso tufeti longokanga. E kuma unu kani kutu yo se yo ngudi, ovo ngudi una muna nzo, vo kulonga o mwana kulamba ko, o mwana kutekesa ya lamba ko. Tala kaka kutu diambu dina vo adia lamba kwani. O dia kutu o mwana muna dia vo utukidi longa tukulonganga o dia. Wau ina e diambu dina vo ndinga. Vo ke tulonga e ndinga wau e ndinga eto. E ndinga eto mwana, mesi wau yeto tuna vo twa Kongo, madia meto muna nze yeto dianga luku. O wana kubalonganga dia luku, disongele vo loso kaka kubadisanga, disongele vo ke bekala dia luku. O loso kaka bekala dia ovo frites. O mfunu wa longoka e ndinga kikilu, e ndinga tufeti yo longokanga, e kuma e ndinga mpe yenda kuna ntwala. E kuma tandu yayingi kwizanga, e ndinga soba isobanga, kansi e ndinga vo ke tulongokele e ndinga ko, e ndinga yayi ina nzavu, ina kwenda avidi. E diambu dia nzole diakala yo mfunu kikilu muna longoka e ndinga. O unu tutala kaka mu tandu kieto kina vo, ndonga yingi tuna vo mona wana mu yitu, wana bevovanga vo: Omono e Kikongo gwa kwame ngwanga kansi kilendanga kio vova. Ingeta. Diambu dia mpwena. Omono e Kikongo gwa kwame ngwanga, kilendanga vova. Ku tandu kiakina kitulende. Yakaka ni mpe kutu tuna yau vo tandu kieto kimosi. Ndonga bena vo bevovanga vo: Omono e Kikongo gwa kaka ngwanga kansi kivovanga ko. Kansi, kuna kuvioka e mvu 10, ovo 20, tandu kiakina, akina vovanga unu vo, omono e Kikongo gwa kaka ngwanga, kansi kivovanga ko. Wau vo wa kaka mawanga, ke mazeye kio vova ko. Una bavovela kio, kuna kwa wana au, nkatu. Disongele o wana au, ke begwa kio ko, oyandi vo gwa kaka kegwanga, ke vovanga ko, o mwana andi wau ke gwa kio ko, e kuma muntu o kumvovesa kio, ke vovanga kio ko. Ke vova kio mpe. Ke vova kio mpe ko. Una kalongokela yo mpe nkatu, e ndinga ividi, e ndinga vila zivila, ova nza yayi. E ndinga vila zivila, yani e ndinga. Oyeto tuna vova e ndinga, o unu, eto kuma, e ndinga tuvovanga. Mu nsungi ya twawutuka vo, generação sacrificada. Mu kingolo kwa mase meto ye ngudi zeto twalongokela ndinga tuvovanga. Ke twayenda longokela mu kala. Wau oyeto wau vo ndinga tuvovanga Kikongo. Kwa mase meto ye ngudi zeto tulongokelanga yo. Twalongokela yo. Oyeto mosi mpe unu tukitukidi se yeto mosi mpe mase ye ngudi. Tufeti longanga mpe wana. E kuma oyeto kele vo mase meto ye ngudi zeto ke batulonga yo ko. Oyeto mpe neke tuzeye yo vova ko. Disongele vo wau, yani tarefa, vo yani dever, na dia vo yeto twalonganga o wana eto o vova e Kikongo. Yateza o vutula e mvovo kwa mpangi ame. Vo yuvu diaka ya yini yina. Ingeta, ntondele kikilu mpangi ame, otomene osasila kwaku, nanga wantu beta kutulanda mu lokola kiaki, batomene wa kikilu muna mvutu zaku. Kansi wau unu kiaki mpe kina vo, e tandu kiaki tuna kiau, e Kikongo, ndonga ke bazolele, ke beta lenda kio vova ko. Ovovele kwaku vo, o wantu ankaka na bevovanga ko vo, mono gwa kaka ngwanga kansi kizayanga o vova ko. O wana yo bena mu tandu kiaki, bena ye mpasi. Oyeto unu kiaki nanga e salu tuta sala kwaku, kiaki tuta sala unu kiaki tuta mokena, muna mpasi twavatu muna yani ndinga yo mpasi twalenda o vana nsamu kuna kwa yana bena ye tima dia longoka wau, nkia mpila ina tufeti vangila kikilu unu na ana vo unu kiaki twamokena ndonga beta kutulanda mu diambu e tandu kiaki, bokela wa muna Mputu ko vo, le temps de digital, tulenda sa vova muna Kikongo ko vo, tandu kia nlembo. Wau muna tandu kia nlembo kiokio, nkia mpwasi kila yeto tulenda sa vanga kikilu mpasi muna longa kikilu e ndinga ya Kikongo? Kadi nanga mu internet, tulenda sa longa kweto Kikongo, mono, nlonganga muna mpila ame yasoneka muna buka, kansi nanga bena yo ndambu ya wantu beta longoka kansi, nkia mpila mpwasi kila, ora tulenda sa vova muna Kikongo, méthode, nkia mpila mpwasi kila tulenda sa vangila kikilu mpasi twamwanga kikilu o nsamu una longa kikilu e ndinga eto ya Kikongo? Ekio kwanga kine mpangi ame. E mpwasi kila ya nene tuna yau, ina i kimpwanza mu ngindu za muntu kiyantikilanga. E mpwasi kila nene tuna yau, ina muntu kalendi sima ko mu mauta meto. E kuma una nkala vo mono wa Nkongo, ina yo nkaza ame Nkongo. Muna nzo ame, ndinga la mokenanga, ovo ndinga nkaka. Ovava na ke vena muntu kwiza kunsimanga ko muna nzo ame ko ya vova e ndinga. Kita toma kugwa ko. Ntete lo gwa kakana. Alonge mano. Ya, ina vova. Ntete lo gwa kakana. Kita toma kugwa ko, zenga fioti ita zenga ve. Okay. Kizeko, o mama muntu kavovanga vo, e mpwasi kila nene tuna yau ina mu mauta meto. Muna mauta meto, wau vo e nza tuna zinga unu, tuzeye vo, mpimpita zayingi zina mo muna luyalu, muna mayala, nuna mau, ke bevanganga à vontade, ovo luzolo lwa nkangu ko, kansi muna mauta meto, vo nkento, yakala una vo Nkongo, twa kukuna iko yo wana, ovava na ke vena muntu okwiza kutusima ko muna nzo zeto. Kansi muna kala vo diambu dia kuvovele, muna kwenda vo muna tecnologia digital, zazi ngolo zawonso, yeto, mono, ngeye, mono, mbuta Mpanzu, una vanga, tuna longa, tuna vanga e salu kina tulenda vanga. Kansi muna mauta kikilu mwa muna e base ya ndinga zeto. E kuma zavu, salu kiafwa kwani tukala vanga vo, na nkala vo nsikamene unu, iza vovanga ya vovesa wantu bena kuna vala vo. E Kikongo i ndinga eto kimpwete kena mono mosi muna nzo ame. Okwiza yo nkaza ame, wana ame, ndinga nkaka ikubalonganga. E kuma, e teze keso. Mvova mbote kuti yalonga kwa nai ba masaba. E teze keso kia mbote. Tulenda baka kwa nkangu wa Chinese, ovo nkangu wa Arabe. Nkangu wa Chinese, konso nsi kwandi kuna bele vwanda, kakala ku Estados Unidos da América, États-Unis d'Amérique. Konso fulu kwandi kakitanga ku, fulu atanga ku pensi ke una kwandi. Konso fulu a Chinese bele vwanda, muna nzo au Kichinese bemokenanga. Arabe mpe bekalanga wo. Vo tuvaikidi o, mono ame so vwanda ngwaku. Omu mu nzo ame wau, nzo ame wau, kuti kala ku Kongo dia tote. Wamvwandanga yo nkaza, mwana, ku nzo eto Kikongo tufeti mokena. Vo bavaikidi kuna mbazi, bele kuna Holanda. Wau eto vana tubebeselanga. Eto nkangu wa Kongo, twakituka kweto koko. O mu nzo, yo nkento aku, omono, nge yakala o Nkongo, o nkento mpe Nkongo, nuwutidi o wana, o wana aku, ndinga nkaka kinzenza, o wana eno, ndinga nkaka kinzenza tubalonga. Okwa kuna ofwanana kwandi yo dibato olonganga o wana ndokokola. Ovo nkombo olonganga o wana ndo muza. Wau nge muntu nkombo, kuza, nkombo kuza, olongelanga o wana ndo muza. I diambu dia mbi, dia mpwena tuvanga. Tufeti kuditala kikilu muna mavata, e kuma e base ya luyalu mu mavata iyantikila. Ovava navila kikilu vavila, oyeto keke salu nasalanga. Tufeti vova kamuta mpangi kikilu. Nusiama, e kuma kia ke salu kikilu, kuna kiau e kuma e ndinga eto kia Kikongo kikilu. Kizolele o yindula kutu ko. E kuma e ndinga eto kikilu. Ovo vila, ovo vuka ivuka kansi. Wavila kwayingi kikilu ina. Wavila e kuma ntaudi zeto, e ntaudi zeto, vava tumokenanga. E talaka ke ntela zeto. Vava tumokenanga, eza ze ndinga tumokenanga. Tunamokenanga, vava. Ke ndonga diaka ko. Ovaikidi kutu ati kwenda mokena e Kikongo, omona ka kutu. Mfunu wingi kutu Dingala tukwenda vovanga. Mfunu wingi kutu. Kizeko vo kizolanga, kisia ko vo kizolanga akweto africano Kidingala. Kansi mono mpona ngiangalelanga wani Dingala bivovokelanga, e Kikongo mpe kiavovokelanga wau. Ovo, awa bevovanga Dingala vo bezidi o ku nsi eto, oyau balongoka e ndinga eto a Kikongo. Oyeto mpe vo twele kuna nsi yau, kuma muna zimu kalanga, vo nzenza wizidi ku nsi yaku, nzenza ofeti longoka e ndinga aku. Kansi ke nge mfumu wa nsi ko, ofeti longoka e ndinga nzenza. Kadi zau fwanana kwa neso kwa kumpu kalanga vo wau, oyeno wau ku France nukalanga, allez, nzenza zayingi, Chinese muna zau, Ukraine, nzenza zau, kadi zau eno France, salu nubaka ke kwenda longokanga e ndinga za nzenza zau. Yeto mpe yeto muna ntoto eto a Kongo. Vo nzenza wizidi ku nsi eto, kafeti longoka e ndinga eto a Kikongo, kansi ke yeto ko mfumu za nsi tufeti longokanga e ndinga za kinzenza. E kiaki salu kiayingi kina, salu kikilu. Kansi tusalanga kaka, vana tunalelelanga tusalanga kaka. Ntondele, ngutezele o vutula e mvovo kwa mpangi ame. Ntondele kwayingi diaka mpangi ame, mankaka ngwau, mankaka kiwidi ko mu diambu zengo, kafetu zengokele kansi. Owu tukavovelanga ku i wowo kikilu. O lusansu lwa muntu, kuna nkati ka kanda, muna nzo kikilu, muna luyantikilanga, bosi luvaika kuna mbazi, kuna kuvo, kuna mbazi leta wanana ye nlongi, e nlongi bena belonganga e ndinga zawonso. Idina vo kuna kwa yeto Akongo, tufeti sala kikilu e salu kiokio, muna nkati ka makanda meto, muna nkati, tufeti vutuka muna kinkulu kieto, kikilu zaya kuvo e ndinga muntu mfunu ina. Muna nkati ka ndinga, i muna muna lusansu, i muna muna mpe o lukwikilu lwa muntu, i muna mawonso meyantikilanga, mu diambu e ndinga ya muntu, tulenda vova kuvo i mianzi, e ndinga muntu i mianzi kikilu. O nti vo yantikidi o kola, unakola. Vo o mupepe unakwiza, vo e mianzi kikilu mia toma kola mina, o mupepe kuta waye kutu ukala kwandi, o nti wau una ke ulenda bwa ko. Wau yeto Akongo, e mambu tuna mau, makwenda moni kinsoni, mana mangani kaka tuvangalelanga, mana mena meto, ma yeto mosi, tusisanga kuna nima. Idina vo nanga kilenda kala ko, tufeti vanga kikilu e salu. Eti mfumu za makanda, batoma tunta kikilu e matu kwa wana, ampangi zeto, mpasi twenda longinge o wana eto e ndinga. Omono kutu mpoko ku Mputu mpe nzingilanga, o mwana ame ankento Kikongo wazola kio, kana vo i kwaku kawutukila. Kansi kina vo na e ngindu kuvo fulu katuka. Kana vo i kwaku kawutukila, kansi o se andi fulu katuka, kafeti longoka o lusansu lwa papa andi mu diambu dia nki? O muntu vo kalongokele e lusansu lwandi, sakanwa ko sakanwa. Sakanwa kikilu o sakanwa. Kansi vo zayidi kikilu e nsasa kuvo fulu kingandi yatuka, e ndinga ame, nangu muntu kalenda kusakanwa. Idina vo, e mpangi ame, o unu kiaki, o ngeye wa fulu kikilu kia mpwena wina, e lumbu kina yavioka, wavovelanga kuvo muna masono meto mebokelwanga kuvo Mandombe. Wau unu kutu muna vova kala e Kikongo, mpasi fioti kina. Aweyi sa banzikila kuvo muna longa mpe diaka, e nani ovo e masono momo Mandombe? Aweyi tulenda vangila? Kadi mono mpe kutu nsidi wa mpe kitomene mo zaya ko. E masono momo mpe tulenda vova mpe masono mampa mena, ke makolo kolo ko kansi. Aweyi tulenda vanga mpasi twakotesa momo mpe tukwenda longinge Kikongo mpe mpasi mpe tuna longinge mpe diaka finda? O mama masono, mono mpe ngwanga mo kansi, ke mono ko yavovela mo. Yawanga mo mpe kwa akweto, eto awonso tunwanenanga, e vita tunwananga, imosi yanwanena e ndinga eto Akongo. Kansi mono unu, e diambu ndenda vova vo, o mono yayindwidinge vo, iza vova mpe mambu mpe ma Kikongo, kaka yadi kwiza vovela ma ndinga eto a Kikongo, mfunu a ndinga yadi vovela. Kansi, wako unu mpangi eto twadi baka otuka kuna Kongo dia Kati, o unu kabakidi mpwasi kila ko yeto tukotele. O mono, to auna ndundila diaka miame e mvovo nkatu. Mfeti mikota kaka o unu kuma kiakala unu ovo mbazi, wana mfeti wakana e kuma diambu dia mfunu. O mono diambu vova dina vo, ke tulendi vovela e ndinga ko, o ke tuvovele lusansu ko. E kuma, nge, o yandi lusansu, e kuma ke tulendi vovela e ndinga ko, o ke tuvovele lusansu ko. O yandi lusansu, diadi kuto tukavovanga, o ngeye. O yandi lusansu, bevovanga vo, i mwanda a nkangu. Konso nkangu ovidise lusansu lwandi, fwanana kwandi nti ovidise mianzi, o wau nti bwa ubwa. Wau ubwa, nge, bulu yawonso, beleko yawonso, bosi bemantina e wau nti. Utwa kitu ko, unu eto nkangu a ndombe. Wau o yandi kalu dinatanga o lusansu, i ndinga. Diadi diambu diantete. Edi dia nzole. O yandi ndinga, e ngangu zavanga. Zavanga e lekwa za konso nkangu, mu ndinga ndizikala. Yo, na kikele. Muna ndinga e diadi dia muntekele vova muna ndinga eto Kikongo ko. O yandi o lusansu i mwanda nkangu, konso nkangu uvidise o lusansu lwandi fwanana kwandi yo nti uvidise mianzi, wau nti bwa ubwa. Konso leba, onso, manzila. Yateza o sasila akweto awonso bena kutulandanga omu nza yamvimba, konso kwina bamwanukini zina Kikongo, na nsi zazi, akweto ndinga ba kibulabo Kifalanse ovo Kimputulukezo, yateza o sasila akweto. La culture est l'âme d'un peuple. Un peuple qui perd sa culture est comme un arbre qui a perdu ses racines. Cet arbre finira par tomber. Oui, exact. Et le véhicule principal de cette culture est sa langue. Na ndinga Mputuki, a cultura é a alma de um povo. Um povo que perde a sua cultura, quer dizer, a cultura é a alma de um povo. Um povo que perde a sua cultura é como uma árvore que perdeu os seus raízes. Essa árvore acabará pra cair. E todos os bichos vão subir sobre ele. Certo. É como ficamos hoje nós, o povo africano. Então, o veículo principal que conduz essa cultura é a língua. Disongele vo, e kiaki kapuna, certo, ana bena kutulanda, aba tubakisi. Disongele vo, o ngeye kulendi vovela, o francês kalendi vovela ko vo o francês, o mono i francês, o ke vovanga francês, ozevo francês yakweyi? Ainda imagina. Aí, indo lavo wa, o mono wa i francês, mono wa i francês, ku França nkalanga, ale kizeye vova francês. Ozevo i francês diakweyi? Ovo mono Ingelezo, ku Inglaterra nkalanga, nzingilanga, kizeye vova Kingelezo. Wa i fwana ne wau wa uta ki kweto nkangu a Kongo, o nge vovanga vo mono i Nkongo. Ku nsi aku vwanda, muna ku Mbanza Kongo kalanga, ovo ku Uíge, ovo ku Mbanza Ngungu, ovo ku Lubomo, ovo e nkangu a Kongo awonso, fulu yawonso no imwanuki. O nge ovovanga vo nge Nkongo, kansi kuvovanga Kikongo ko. Nkongo akweyi? Vava na muda wavovanga vo ndio mwana fititi. Wedwa Nkongo kiki. Twavila. Kizeye ko keti luna kungwa, kansi mono, mpangi ame, mayingi kina kungwa diaka ko. Tata Mpanzu koko mpe kizeye ko keti luna kungwa, kizeye ko. O mono ina toma kungwa. Mono mpe vava kwa. Mono ina toma kungwa. Disongele. Nkuluntu una kungwa mpe? Mono ina toma kungwa kikilu. Disongele. Ngina kungwa. Ingeta. Disongele vo nge muntu ono kala kwa u nge muntu. O ku Damba vwandanga. Ovo ku Ngokolo vwandanga. Ovo ku Mbanza Kongo vwandanga. Ovo ku Mbembe vwandanga. Ovo ku Lukunga vwandanga. Ovo ku Mbanza Ngungu, ku Kisantu vwandanga. Kuna ntoto aku, ntoto wa una Kongo. Ale kuvovanga Kikongo. Nkongo wa wakweyi? O francês ovwandanga kuna Paris, ovo kuna Marseille, ovo kuna Lyon, ovo kuna Lille, kevovanga français ko. Francês ya kweyi wa undu no français yayi? Ngenda kwani. Muna ndinga i mwamuna e diambu diaka, muna ndinga i mwamuna e diambu dia nzole adi kwiza vutukila, mvutukidi kuna fulu ntuka. Muna ndinga i mwamuna muvwandanga e ngangu za vanga za nkonso kangu. Isongele vo l'intelligence créative, génie de chaque peuple, créative, est dans sa langue. Kidi sere o yeto, ndio tumwenanga vo, vo twamonanga vo e diambu kia mbuta zeto, ankaka zeto, ke bakota e kalasi ya mindele ko, bavanga e nlungu, bavanga e lalu, bazayanga o wuka e yimbevo yawonso, yo madia mawonso, dianga tumona mu ntomo, bavanga mo, e kuma zazina e ngangu, créative, génie ya zau, e kuma ndinga o bakala zau. Wau yeto, twalanda mindele, kwizi longoka mambu ma mindele. Kituvanga, bwaka katuvanga kutu vo ndiona ingénieur, ndiona dotolo. Kansi mawonso, kote kalasi yawonso, kote kwenda longoka kini, ke belendanga sikidisa e nsi zeto ko. Kansi tuwanga na twatuka vo wa muna kinkulu kieto ko. E Reino Kongo, reino mosi ya ngolo yakala. Wau yani reino e kuma yakadila e ngolo? Nkia ndinga bavovanga? Ke bavovanga Kifalanse ko, ke bavovanga Kimputulukezo, ke bavovanga ndinga za Kingeleza ko. Kansi tondwa betondwanga kwa nza ya, vo tutadidi mpe kuna nsi zankaka, kuna continente ya asiatique, unu vo e kuma yeto, vo vutukidi kuna Afrique, e mambu argumento zayingi, vovanga, kinandi, colonização. Kansi ke yeto kaka, kuna Afrique, twakala colonizado. Vo utwele kuna continente ya Asie. Asie. A Chinês colonizado bakala. Inde colonisé kakala kwa ki English, kansi kuna Inde ke bevovanga. Vietnam. Ya, Vietnam colonizado kakala kwa ki français, kansi kuna Vietnam ke bevovanga français. Indonésia colonizado kakala kwa ki hollandais, kansi kuna Indonésia ke bevovanga ki hollandais. Nata na nguvu za ki hollandais. O wau na wau, kivovela wo wau, kimpwanza kiakina mbuta zeto banwanina. Kimpwanza, o yeno kangu wau. E kuma yeto bevovanga vo mambu, vovanga vo wau: somos um país independente. Você é um país independente, depende da língua do colono. Qual independência que você tá falando? Toi, tu prétends dire que tu es un peuple indépendant et ton enseignement, le système politique de ton pays dépend de la langue coloniale et tu prétends dire que tu es indépendant. Mais tu es dépendant. Tu es dépendant. E kuma aya na wana banda kutula muna kiungu. Seva bekutusevanga, kansi na banu vovesela wo nkatu. O mono mamu ya Rwanda yo nkundi ame wina yandi ya Portugal. Wakanyuvula vo e kuma yavutukila, yatoma kwiza ginda. Wakanyuvula vo kwe watuka. Wau yamvovesa, nkia ndinga eno, yamvovesa vo e ndinga tuvanga muna nsi eto nkutu. Oya no mambu kavova vo kuna ndinga kwa kielo, de vez, frekelek, quer dizer, terrible, terrible. E wenu feti kata vo nkangu a bima, nunda vovina e ndinga ya muntu, ndiona wayina. Mavimpi maku, mavimpi maku, mpangi ame José. Tutondele kikilu muna kutuvana diaka e mbote, ki tata mamona kilu kwa masono. Ntondele kilu kwayingi. Kizeye ko ngeti mano, tamone mambu kasonekene. Mono mpavu mu telefoni ina. Ndinga yetu, ndinga yambote. Ndinga yetu, ndinga yambote. Ingeta, tutondele. Tutondele. Mavimpi mama. Edi dia ntatu tulenda kwiza kukudikila vo, ndenda kwiza kukudikila vo, kevena ndinga isundidi nkwandi ya ndinga ko. E ndinga, yeno mosi, o nkangu una uvwidi ndinga yayina, yeno mosi nufeti yo vana mfunu kwa wantu ankaka. I wo una kikilu. Ke tulendi monanga kutu ko, ke tulendi monanga kutu ko vo e français isundidi o wete, ovo e Kimputuluke, ovo e Lingala isundidi o wete. Mama lufu, e ndinga zawonso fwanana kwandi. Kansi mpe kutu mambu ma ndinga mena vo yani Nzambi mpe kutu na diaka vo. Nanga vova kwayingi, vova kwayingi, nzoko, nzoko. Nanga mpangi ame lenda kala diaka mambu, teza, ya, teza mpe ovunda diaka. Ingeta, ingeta. Tondele kilu mano mo, kita toma kwenda kwani, kansi o tuka vovanga yo kwani. E mambu mena vo kwa yeto andombe, o yeto kilu kuna yeto Akongo nanga, yeto kilu tusundidi, kadi vo tutadidi, lumbu yawonso toma vovanga, vo tutadidi kuna Senegal, kuna West Africa. O Sénégalais, kwa ku Mputu kunkwanga, muna nzila kutu, muna metro, donc, e Wolof yandi kekwakulanga, e ndinga au ke bemonanga yo nsoni ko. Wau, o yeto mambu tuna mau, kizeye ko, e salu kikilu tufeti, wantu kikilu bafeti sala kikilu e salu muna telamesa ngindu mia kimuntu, kadi e mambu tuna mau kikilu, wantu batulolokabeta kututala wa mambu ma kizowa, mu diambu o ndombe, diambu kena diau, una veta mana kena mau mayandi kuna mbazi, kansi mana ma wantu ankaka keta baka mpasi kakotesa muna nkati. E mambu ma ndinga nga mpila mosi kwandi yo nkanda nitu. Kadi vena wantu ankaka bebakanga elekwa, e nlongo mia mina mipembesanga o nkanda nitu mpasi kakituka wampembe, mpasi wantu batuma, pour être accepté, en fait, dans la société. Nga bakisa me. Kasema. Kasema mpasi katambula muna société. Kansi vo tuvutukidi, o mundele o mwini vo uvaikidi, o mwini uvaikidi kuna mbazi wele kudiyanika vana mwini, mpasi kakitukanga ndombe. I dina vo, o yeto andombe, tufeti kalanga muna ntu mieto kuvo, eki lekwa ina yeto tuna yau, lekwa ya mfunu mfunu kikilu. Nanga Manu, ngeye mosi kwa otukavanga ovova vo, e mase meto, ankayi zeto, ke bakota kwau sikola ko, kansi bakala yo zayi ye ngindu mina miavanga elekwa o unu kiaki. Alo? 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 Alo, kiambote kieno. Kiambote kieno. Kiambote kiaku mpangi ame Gonçalves, aweyi kako vimpi? Iwau kadi wau, yambote ngina muna luzolo lwa Nzambi. Nanga yeno diakeko, e wau, lutomene sikama kiambote, mutoma nanga lwine. Ingeta, tuna toma nanga kikilu muna ngolo za Nzambi, wau kizeye ko, o Manu, Mayingi mpe kavutula mpe diaka kuna ndambu ani, kansi o mono kwaku tutoma nanga kwetu kikilu, ntondele. Ya, kiambote tutomene yangalala, tuyangalele mpe chamada aku. Tuzeye vo, wantu nkangu wa Kongo una kutulanda. Tubakidi mpe nzunzu, zatoma kwiza mokena kikilu, tutondele ye mbokelo zozo. Iwau, tondele, ngyangalele kuna kwayingi, kadi wau, muna moko kieno, mu toma kululanda ngina. O mono ngine kwa ku Ngola. Kasi wau, kese wo tuzayidi wo kaka, bo, bena ye yatu ayatikidi ezazi mbokena, pasi vo twatombola e ndinga eto. Kasi wau, kulanda ngina, mawosono luta vova. Mwana wa wetima kadi wau, pasi ukumvanga nga lumbu ya woso, namona vo yeto wau. Mokena ye mokena lumbu ya woso, kananga ke, i diambu diadi mosi kaka ditulamininanga kaka. Vo yeto katusikisanga kwe ndinga eto, mu kieka twine wau, e o anzenza ayiza kutusonga e fwaso twenda zingila. Kasi wau, e mono, e kiuvu ngina kiau eki. E ntangu wau ifwene, pasi vo yetu awosono, mono ngine kwa wame mwana fioti ngina. Yatuka e Nze Mbote, Manu da Silva nzeye kwaku, mono mwana fioti ngina. Kasi, otomene ozaya vo e ndinga, funu ina. Kadi mono wau yavaika mpe ntangu zayingi muna tsi za nzenza, yamona e zitu avananga kwa yatu awosono azeye e kikulu kiau. Idiau, mono yana nzolele vo kwa yeno awoso, yeno lwina mo mu tsi za Putu. Yetu tune mo mu Ngola, mbote twa, e wegu tuna vovila. Twakala tusizi, ila sinde dimosi, muna kuma uko twatala kati kia nzila tulenda landa, pasi vo e ndinga eto ka ividi ko. Kadi wau tutamona e Kikongo muvila kwandi kina. Awosono yo mbuta zetu zatumana kwenda yena. E wau yetu ya i mbandu eto. E yatu katoma zolanga wau vova ndinga ko. Aka kutu kukamba kaka, mono, e muntu na vova keta vova, nzeye kwame toma wa, kasi e vutula wau ikalanga pasi. Kadi wau, katoma vovanga e ndinga. E wau se imanisa kwame, manzolele vova, manzolele wa kwa yeno wo. Kia nzila tulenda landa muna sikola zawosono, muna ndongokelo za mambu ma Kikongo, pasi vo eya, twalwakisa e ndinga eto muna kwa luyalu lweto, pasi vo muna malongi wa i yatikilu za aleke, pasi vo alongokanga e ndinga zeto za tsi eto Angola. Tondele kwa. Tutondele mpangi ame Gonçalves, muna kiuvu kiaku, kansi kiuvu kiaku kiokio, kizeye ko kia ola okotele o mu nsinga, kansi o mpangi ame Mayingi ovutudi nkala muna vova ko vo, kizeye ko vo ntekamene wansingikile mpangi ame, nanga ovovele nkala ko vo o unu tuna sa vova kutoka ko vo, twalonga e ndinga, twalonga e ndinga, kansi o longa kikilu e ndinga, muna nkati ka nzo kikilu, muna nkati ka makanda, i muna mafeti yantikila. Bosi, o sikola kibaka mpe e fulu kiani. Muna kadilu kia muntu mpe mpila kumosi, o sikola ke yandi ko onesa longa o muntu una kafeti kadilanga. Ce qu'on appelle en fait, comment dirais-je, le civisme. Le civisme, ça se prend pas qu'à l'école en fait. Kuna nkati ka nzo kikilu, muna nkati ka nzo kiantikilanga, bosi kwenda kuna mbazi. Kizeye ko Manu, vo lenda kudikila e diambu muna nani, muna yuvu kayuvuidi mpangi eto Gonçalves. Tonde. Eya, otomene vova kwa kansi, e diambu tufeti tula muna ntu dina vo, e mbuta Gonçalves. Oyau, oyau no wantu bekutuyalanga. Batutula muna kiuvu, oyau, nungu na kikilu, oyau, luzolo lwau kikilu vo, e ndinga Kikongo yavila. Yavila. Luzolo lwau lwalu. Wau, oyetu wau vo ke tuzolele ko. Kansi vo fulu oyau bekututuminanga, nanga kuna, muna yana fulu bayenda zibula comissariado wele. Kansi muna nzo aku yo wana aku, ke vena muntu kwiza tuma ko kulongi wana aku Kikongo ko. Wau vo kikala vo muna mawuta metu, yetu awonso ndinga etu, kena vilanga ko, kuma oyau luzolo lwau kikilu nkangu wa Kongo bavila. Wau kikala vo muna mawuta metu, Kikongo ndinga, ina kaka vana fulu. Ale, wau na wau nkangu wau. E kuma oyau tazula tole mbizola, o luzolo lwau kikilu e ndinga yavila. Bavidise kiakina kinkulu kia Kongo, muntu kanuvuni. Muntu kanuvuni. E kuma e ndinga kuvo ivila kaka, ovididi o lusansu. E ndinga vo ivila, o Nkongo ovididi. Ovididi, vovelenge okala kuna ntwala vo o lusansu, i mwanda nkangu, konso nkangu uvidise o lusansu lwandi, fwanana kwani yo nti uvidise mianzi, wau o nti ubwa ubwa. Wau e kalu dinata o lusansu, ndinga. E ndinga kuwa vo ivididi, nkia lusansu dia kuvovela? Luvididi. Luvididi. Oyau dede vava nga dia na wawe. Oyetu wau ni posição ya fracasso twatulwa kwa tuyalu, e kuma tuzevo tuyalu twa kinzenza. Kansi yetu wau mu nzo zetu. Muna mawuta metu, mwa muna tufiti, o mono Kikongo ina vovanga kansi kialongoka Kikongo mu kalasi ko. Kwa se diame ye ngudi ame yalongokela e Kikongo. Muna nzo twakala. Kele vo wau o se diame ye ngudi ame wau ke bamvovesanga Kikongo ko. O mono mpe wau nafwanana kwame neze wana tuwanga, o ngwa mono Kikongo wa kwame ngwanga, kansi kivovanga. Neze mono mpe ne yavilanga kala tolo. E aina wa tuvangila oko yeto. Tufeti siama kikilu twalonganga o wana, kuna kukwiziwa, wavo Nzambi, Nzambi a luzolo, Nzambi wavanga zaza e nsi. Bosi kwani tuvutuka vo. E kuma vo kwa yeto kwani kaka e kiuvu kia mbuta Gonçalves. Vo kwa yeto kwani kaka, o tuyalu yeto tungindulanga muna nsi za Afrika, muna nsi zeto. Zona cultural Kongo, e ndinga ifeti vovamanga muna mazandu, Kikongo. E ndinga ifeti vovokanga muna tupitalu, Kikongo. E ndinga ifeti vovamanga muna mazandu, Kikongo. E balabala zawonso, e nkumbu zandi, Kikongo. Monumento zawonso zikala zau vo, tweda Agostinho Neto, nkatu, Kimpa Vita, Kikongo. Tufeti ke Kikongo, kuma yeto twa Nkongo. Vo yeto kwani kaka yayi ne nsi ya Kongo, tuvava. E balabala za nzo zeno Kikongo, e bairro zeno Kikongo, Kikongo. Wau nkwendanga vava, o balabala Nengwa Mafuta, o nzila lando kwenda kwe. Mu Kikongo zifeti kala. O polícia, o nkengi dia polícia muna nzila, kafeti mokenanga yo nkangu a Kikongo, wau ku zona cultural kena Kikongo. Yeto mambu tungindulanga, o mambu balenda kwiza kutuvovesa ko, wavo ndinga zayingi tuna zau, tufeti vova kaka e ndinga mosi ya Mputu, kia koloni, kutusangisa yeto awonso, mambu ma luvunu. E kuma kuna Suíça, ndinga zitatu bevovanga, bi Suíça, kutukina vo binsi bia kete kaka, français bevovanga, ye italiano, italiano, ye alemão. Alemão. Nsi mosi ndinga zitatu zivovanga. Oku Bélgica bevovanga ki flamand, ye français, ye wallon. Una kwenda kuna Luxembourg, bevovanga français, alemão, ye ki Luxembourg. Binsi bia kete kete, oyeto mpe, kuna Angola, vo ngindu zeto kaka weka panafricanista, mambu tungindulanga vo: zona cultural Kongo ifeti vovanga Kikongo. Zona cultural Kimbundu, Kimbundu. Zona cultural Umbundu, Umbundu. Vo nge muntu wele vwanda kuna zona cultural Kongo, feti longoka e Kikongo. Neze una mvovele okala vo, vo nzenza wizidi oku nsi aku, yani nzenza, yani feti longoka e ndinga, vo ke nge mfumu a ntoto ko feti kwenda longoka e ndinga nzenza. Zavo vo ndi nzenza tanu, maki zavo ndinga tanu kwenda longoka. Yaya ibokelwa mu kimputu, integração. O muntu wele, konso nsi fulu wele lwaka, konso nsi lwaka, lele kwa kiakito kwenda longoka ndinga. Ntondele, kizeye ko vo kuna kwa mbuta Gonçalves, vo ntesele o tota kesa e ngindu muna kiuvu kiaku oyuvwidi, kansi ya evita. Tufeti yo nwana yeto awonso, kansi fulu kiantete tufeti yo yantikila muna mawuta meto. Muna mawuta meto, ke vena muntu kwiza kutukadila kuna longa wana eto ndinga zeto. I kuna kukwiziwa, o wana eto wau bakitukidi, wau bazeye e ndinga zeto, ano wana eto yau bekituka vo yandi vo ekala vo se comissariado. Miame siku eza se ngindu yau wabevangila, bekituka vo yau. Mayanji kuvanga. Kuma unu ke tuna yo luyalu. Ke tuna yo antu mayala, kuna tala kutota kaka ko. Kuma wantu awonso bezingilanga kuna nsi yeto Kongo dia Ntotela. Bafeti kwenda tambulila mama nzena, na wana, na fulusi kwenda kutinye nsi yeto. Ntondele, yavutula e mvovo. Ntondele kwayingi, mpangi ame Mayingi, muna kutusasila diaka muna kiuvu kivene o mpangi eto Gonçalves. Omono diambu kaka mvava okudikila kuna kwa yeto Akongo, ke tukwenda moningi e nsoni muna vova e Kikongo kieto, e ndinga eto, ya twasisilwa kuna kwa nkulu zeto. Tufeti zaya kuvo yeto o nkangu a Kongo, tu nkangu a ngolo kikilu twakalanga muna nsungi yaina, ntete o Mputulukezo keza kuna nsi zeto. O unu kiaki tufeti zaya kuvo. E sistema social tuzingilanga kwaku Mputu, kwa kuna ntuka Kongo, i kuna yatuka. Muna zaya kuvo, o nge Nkongo o muntu kikilu wa mfunu, nkwa mpwena kikilu wina. Idina vo e ndinga eto una o mano ketuka vovanga kuna ngiantikilu kuvo. Nani, o mwanda a nkangu muna nkati ka ndinga ukadilanga. I dina vo e ndinga eto ke tulenda monanga nsoni ko kuvo, vo vovele Kikongo, nga udikuluwidi, nga muntu wakondwa mfunu. E Kikongo kieto ndinga mfunu mfunu kikilu. Ufwete zayanga kuvo, o mundele lekwa kiawonso kina kikalanga kia ndombe, oyandi zola kezolanga. O unu kiaki nanga tufwete mona kuvo, makinu meto ma Kizombo kwa tuta mona e mindele kutu bekina, nga ya kutu bavwidi mo. Kansi makinu meto. I dina vo, e ndinga eto ke tulenda monanga nsoni ko, ndinga ya mfunu mfunu kikilu. O unu kiaki ofwete mona muna nzo a Nzambi zankaka, omona kuvo mindele beta gimbila nkunga mina mia nzo a Nzambi mina mia Kikongo. Abe gimbilanga mio mpe kikilu muna kiese kikilu bena. Donc, ofwete mona kikilu muntu kigimbila nkunga, okotele kikilu muna nkati ka mwanda yo gimbila e ndinga ina kutu kavwidi ko, wau yeto tumwene nsoni. I dina vo kuna kwa mpangi zeto beta kutulanda muna lokola kiaki. Yana besinga kutulanda, abe mona e video yayi batoma ugwa kuvo, tuyambula mona e nsoni muna vova e ndinga eto Kikongo. Mu diambu o nkangu a Kongo, nkangu a mpwena. Kansi muna muntu mpasi katuvana o luzitu, oyeto mosi mpe tufwete kutuzitisa. O kutuzitisa, o vova e ndinga, kulenda monanga nsoni. Wantu ankaka kuna Luanda, okalanga muna kati ka taxi, okumbokela nkutu muna telefone, okumvovesa Kikongo. Omona mu kimputulukezo kekuvutulila, nga kazolele kuvutulila muna Kikongo. Mu diambu dia nki? Nsoni. I dina vo, unu mana ke tukavovanga, mpangi ame, mayingi, una ke tukavovanga, yeto awonso tufwete vanga e ngolo muna vana e ndambu ina tuzaidi. Kana vo ke yayingi ko, muna kete kete, on devient forgeron en forgeant. N'est-ce pas, mon frère? Muna ndambu a kete kete yayina, o muntu bosi kikala ye tima diaka mpasi kazaya diaka kwayingi. I dina vo ke tumoninge nsoni ko muna ndinga eto yoyo, lumwanga yo vo na luina, kuna kwa wana eno, kuna kwa atekolo, mpasi oyeto mpe diaka twasalanga e salu ke tuta sala muna kete kete, bosi tukwenda kuna ntu. Ize ko yola ilutidi kwani mpangi ame, yola, e moko kiambote kina kansi yola tikuna itikuna. Kiuvu ya disisa kwa nkangu a Kongo, nkangu a Kongo wako, nkangu a Nzambi. Iyo muntu ovanganga o luzolo lwa Nzambi, iyo ike vanganga o luzolo lwa Nzambi, nani Nzambi keyangalela? Ingeta. Baba, na nzolele vova vo, e ndinga ovovanga, konso nkangu, yakala ko ndinga aku Lingala, ou français, e ndinga ou français, isongele vo, o luzolo lwa Nzambi, kazola vo e ndinga eno yakala Kikongo. Wau una kikala vo ngeye Nkongo, e ndinga aku kuvovanga, disongele vo wau ngeye kuvanganga luzolo lwa Nzambi ko. Wau kuvanganga luzolo lwa Nzambi wavanga e nsi andi ko, yani Tata Nzambi a Mpungu wazola wavanga nkangu a Kongo, ndinga eno kanuvana Kikongo, ke nuvovanga yo ko. Disongele vo, ke nuvanganga luzolo lwa Nzambi ko. Alors Nzambi wau, vo mu konso nkangu, vo muntu ke vanganga luzolo lwa Nzambi ko, nki kebaka? Ke tumbu? Yale, tumbu, bosi ingeta. Tulanga vo wau e mpasi zeto kwesi tuka. I wuna kikilu mu diambu, mono kutu diambu nkudikila. O unu kiaki tusambilanga kaka muna kimputulukezo, tusambila kimputulukezo. E sambu yeto. Egwanga yo ko. Yani sambu Nzambi egwanga yo ko. Yani sambu ya kimputulukezo, Nzambi ke muna mada. Fwana kwa ngeye o se uti, o mwana kwe. O mwana kwa vo Kikongo, vovanga, vo konso ndinga numokenanga, o mwana ko tukidi kuna mbazi. Wa, ndinga tena, ukila ka mawaza waza wa ina mbo vanga. Watu kiki, kume fulu katungi, yani kazeye kia, yani sambu wantu awonso bekwenda sani ke na ndinga za kinzenza, zani ke gwanga zo ko. Kia kitu, una kutu tezo kote kia ke kafu. Zabu, unu, bosi kutu tugiela, tutezela on temo baba, ya kuna mbasi. Ke kina ke moko. Ingeta, mano. Ke kina sambu, ke vena muntu ko baba, tukwende wa, munu wa na kala vo, o rei ya Holanda, so ke vena mokena yani. Yabaka e telefone ame, allez, yamokena yani. Kilendi vangama ko. Ingeta. Mfwete mokena yandi, mfwete muna ndinga néerlandais. Ya, e mvovo miami. Wauna usalilanga e nsiku mia vava nza, e nsiku mia Nzambi mpe i wauna misalilanga, Nzambi a Mpungu. Nzambi wavanga e nsi ani. Mbeni kala ko, eki moko kia nene. Moko kia mpwena. E diambu ko bosi na tusinga vanga dia kelu mutu kwiza ka. Donc, disongele kuvo, e sambu eto tusambanga muna kimputulukezo. Kwena kani Kongola, koko ku Mputu kwiza, pani na. Mawaza, mawaza, konso muntu ozolo vava, kenda vava discours ya Roi Léopold II ya Belgique, ya kavana, discours kavana, kavovesa vo a missionnaire ya Belgique, vontade ya nuenda vava e discours, mambu ya Roi Léopold II kavova. Kuna kwa missionário, nkia mvova kabatuma, babanga. Ye sana za kiteta kuna kwa Nzambi, mawaza, mawaza. E kuma ke vena muntu yo luve ko vo wenda kwa kuna kwa Nzambi, o Nzambi mwanda. Mwanda, ingeta. Ova ntoto, o muntu vo fwidi, e nitu ifwidi, kansi o mwanda ke ufwanga ko. Disongele vo o Nzambi mwanda, o muntu vo mwanda ke ufwanga ko, ufwidi wo o mwanda ukipidi, wele vwanda vana ndambu ya Nzambi. E sambu ya yeto wantu. Tufwete yo sambanga, tufwete lombanga kuna kwa nkaka zetu, muna ndinga zetu. Ana nkaka zetu, ya ambassadeur zetu, tufwete lwakisa kuna kwa Nzambi. Ingeta. O mundele dio kavovela vo Léopold II, faites-leur oublier leurs ancêtres afin qu'ils adorent les nôtres, qu'ils ne les écouteront jamais. Ke mono, kavovela vo Léopold II. Vo andu bela na ngako mamundu. Roi ya mbimba wavo ba kumozevo. Il savait de quoi il parlait. Faites-leur oublier leurs ancêtres afin qu'ils adorent que les nôtres, qu'ils ne les écouteront jamais. Ke besinga kutuwa ko. Ke balendi kukuwa ko. Ke besinga kutuwa ko. Ingeta, mano. Konso wantu wena vo samba besambanga, vo samba vo Nkongo, fwete sambanga muna Kikongo, olombele kwa Nzambi aku. Vo Mungala, samba muna Kingala. Vo francês, mpe francês, kasambila muna francês. Kansi nukala ko vo nge Nkongo, mu kifrancês okwenda sambilanga, disongele vo kuna vanganga luzolo lwa Nzambi ko. E kuma, una mvovele vo vanga luzolo lwa Nzambi, vanga luzolo lwa Nzambi. Ye disumu. Mbe vanga luzolo lwa Nzambi. Wau vo luzolo lwa Nzambi wavanga vo fwete kala Nkongo, ndinga Kongo. Wau vo nge ndiona Nzambi wavanga vo luzolo lwandi, nge wakala Nkongo, wasambilanga muna Kikongo, nge ku France, ndiona Nzambi mekala kumona vo nge utemo. Ovo u mwana zowa. Ngeta, mano. Ngeta. Ntondele mpangi ame muna kwiza diaka ova nsanda, mpasi twamokena kaka muna ndinga eto Kikongo, e ola yele, wau se vovi e mvovo mia nsuka vana, mbote na wonso beta kutulanda, mpasi twakanga kweto mu diambu tulutisi diaka e ntangu ina tukadilanga ova. Ntondele. Mbote kwa nkangu a Kongo awonso, yeto tuna vanga e salu, konso wantu awonso kutulandanga, vo muntu mpe, nuvananga mpe like, nutuvananga ngolo za vova, kansi konso muntu mpe una vo oyandi mpe nsamu kena wau, una vo ke mono ko i mfumu a nsamu utadidi nkangu a Kongo, una kwandi, ngiza lwa mbote, keza kwandi, keza vani ngindu zandi, twakaya nazo, e kuma ke fulu ko tu kibokelwanga vo vana nsanda. I diau kaka di nzolele vova, i ngolo zayingi kwa mbuta Mpanzu, kwa nge mpe diaka mpangi ame Nengwa Masamba, i kiambote kieno wonso, ntondele wantu awonso batulende mu lumbu kia unu, ntondele. Ingeta, mano, ntondele diaka kwayingi, o mono mpe diaka mvutudi diaka matondo kuna kwa yeno wonso luta kutulanda mu ntangwa yayi. Ntondele kuna kwa nge kikilu mpangi mayingi muna kwiza diaka vava mpasi twamokena muna vati muna kaka e ndinga eto Kikongo. Matondo kuna mayingi mpe diaka kuna kwa nge mpangi ame Mpanzu, kuna kwaku osadilanga e salu kiaki mpasi twakala vava twamokena muna ndinga eto. Mbote kuna kwa mpangi eto Gonçalves, ke kondwanga ko muna bokela mpasi mpe muna vanga kaka vana ngindu mpasi twavata muna ndinga eto ya Kikongo. Matondo mayingi mpe kuna kwa ndonga yo basonekene vava yo ana bavukile nsa ki, kimwene nkumbu ko. Yo yeno wonso luta kutulanda omu nza ya mvimba. Kina kia lumingu, si twakala diaka vava, mpasi twamokena mpe diaka muna moko ya mambu mankaka. Idina vo ntondele, mbote zayingi mpe kuna kwa mpangi ame Maria Masamba kuna Brazil uta kutulanda mpe, kana vo kakele vo ko unu kansi vo si kutulanda, tutondele kwayingi, toma sala kiambote yoyo. E kieto kieto, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu, widi, i konzo dieno. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Dieno luvovanga